Itu ami khan sob janibole, tai to Monaiting bosti. First time de government para itu mati di kena, itu mati chuji bole de to. Hello guys, welcome back. Ekdam good news ekta. Bishi din para wish kuri thakishe, hoile bi aji ekta etu situation log paishe ki Monaiting Naga Gaon koina ekta ase. Mane Monaiting koina to Konyak manu tate buhi kena ase koi. Etu ekta Assam bitor de. Etu to details to uba khan bai kobo. Etu Lapa Lampong de ase. Etu Lapa Lampong la church osor de ami khan ke bi dikhai di ase. Etu Lapa Lampong la church ko bare hoile bi etu to opa ase. Tai para matise ekilo jao neki ko para moi bi etu to dangor opportunity karne loise. Aro yate opa to deacon ba ase, Lapa Lampong la. Aro mohan to ekilo joni jabo. Aji tai khan la program ekta ase. Revival koise na opa na? Revival ase koi ase. Etu la short clip lobo aro Monaiting to manu koi thaka aro etia bi opa bi etu pastor ba bi koise ki pura sari khan lagai kena dressing khan to pura etu plains type te kiba lagai hoile bi kotha khan niyam khan pura to asol Konyak laga ase koi khun para hi na aha. So opa pastor bi etu ase. Log pai kena khushi paise opa na. Apni ke log pai na. Tai por lik kena mohan ekilo jabo. Mohan bira to mohan sob manu bira nisna. Tahan laga time ekta loa preaching kura khan bi short short dibo. Monaiting le jai buni. Monaiting. Monaiting la short na pongja kite olop koi dibo paribo opa? Ami khan Monaiting te jai ase aji. Aro tai khan puila revival ahise, itu laga foundation di ase, itu program te jai ase. Ami Lapa Lampong laga pastor ase, Wanjing manu, ami laga nam tu Reverend Angwan. Ami khan itia group te jai ase Monaiting te. Eta to pastor pra invite kora pra moi bi mon ba aha ase. To pastor tu hotai kotha koi thake. Etu pra tai ekbar Monaiting jabo ko pra pastor Lapa Lampong pra tai invite kora pra tai tate jai ase. Itu Monaiting te ekta sukri to itu san MTC te puribole ase. Tai ke olop mess fee di kena tai motot dibole ase. Tai itu Safira ase, itu maiki laga nam. Itu karne tai bi tai khan ghor bi dikhibo lage, bosti bi dikhibo karne anibi ko karne matise. Chalo chalo, so bless. Apni jun ke log paina upa dun ke mili kena aro mohan la journey karne bi bhal bhai pongji kena etu to ekta history ekta preserve kora nisna. Aro takhan dikhi na bi nichu manu khan log pa time te khushi din aibo kena hope kuribo, pray kurina thakibo. Chalo guys, itia mohan move kuri jai ase. So guys, we are moving up right now. Namtola wala bridge par kurina itia mohan ja tu dikhibo pari ase. Guys, itia Simolguri town pongji jaina ase. Town Naginimora to mo lampu. Oh, Nakomora de jala rasta ko ase upa, tate pule upor de. Straight jai ase de mohan. Gargaon College. So guys, itia mohan Balighat junction pongji jai ase. Yate left le jaise koile to kote koi ase? Nazira. Nazira te jabo aro right te Sibsagar te ja la rasta ase. Hello guys, welcome back. Sob manu bhal ase koina hope kuri ase. Aji la din ekdam bhal din ekta pongja ami khan upor te pongjai di ase. Mohan huni thake ki Naga manu khan purana time te, forefathers time te alag jaga te Assam la bitor te tate bi ase koa to huni thakise. But luckily, moi la uncle khan hobi, etu baba khan, pastor khan, takhan ja rasta te moi bi aibi na etu jaga te jabo to koa time te moi bi ekdam luckiest ekta karne feel kurise, pongji thakibole mon hua jaga te pongji jaise. To etu tu Monaiting ase na? Monaiting village ekta ase. Monaiting Naga Gaon ena mate koi. Etu tu it has been many decades. Forefathers khan la time te hi tai khan etu jaga te Assam laga, the heart of Assam, bitor te, Assam la bitor jaga te ase. To mohan bi gali lamba birai na pongsi yate, entire yate to Konyak manu khan, takhan bosti ekta set up kurina buhi ja purana time te. Aro etu history khan huna time te bishi unique aro morom wi feelings ekta huni thaka to aji to etu to hosa ase to enika. Takhan la living style to saise koile mane olop Assam valley hui jabo, the living standard to Assam laga system te mohan la hisab bi nohoi na. Hoile bi kotha hobi takhan la tradition, takhan la purana history koise koile ekta same. To khun ekta para aha mohan janibo parise de, first etu janai di ase. Mohan la etu upa ekta log pai ase, tai to treasury na. Hoi, etu Monaiting la treasury. Takhan la machine ghor ase koi ase. Etu baby Abigail, right? Your name is Abigail. Abigail Konyak. Tai to Abigail Konyak ase, tai bi tai to ghor malik ase yate, tai la ghor te buhi ase. Moi jun to dance bi bishi guri loise, bishi smart baby ekta ase. Aro etu baba ase, deacon ase. To pura details, etu bosti kina start hoise, kina jal ase, etu olop janibo de koina first etu janai di ase. Anyway, baba, numan bai hau yang ano. Yang mong mai bu ngau chai dam na. Chai sa chai ngo bu. Yang wai tini ba pai yang a, ayang a to ma ngo bu lan khong kim bu Assam mong ma ngo nang to nyi. Ayang bu Konyak ngau sa ngau. Ado baby chia boy. Na hane chia boy iyo Konyak ngau e chai bu kai. Chai bu. Hawan de ba. Believe na meng okpu. Ating ba Konyak lang yang hatüo, imano she no. Hatüo ba wang mong mei bu ngao. Hatüo jai tamnang. Yang nanga short na, Nagamese me chia boi, Konyak me chia boi, jengao gai na manching. Awang ne set up ne mengpu, hangke start ne mengpu ya to. Ai, menyong phana ke, tenyihpu, tüokihpu, nyih nyu jam eh. Hatüo ke, teman te, teman tang ne peiye, teman Monaiting, hangke nyoi shao ya pe, hangke ngoh jong ya pe, amu mu ta ya pe, hatüo ngao detail ya ne, she tongwan, tongwan ne yasan mong meiye, hatüo ngao phaja nyi, ngao hu te yang ke, teman a teman pu pa jin mu pu. Puila, puila amar nana nani tin pura na. Yate Wanjing pura aha buli koi ase, ama khan to. Ami bi najane. Teman-o Wanjing a, hatüo ke, ngiang phei nang. Acha, acha. Yang boi tepu tepa lan baba. Tepu a Wanjing me pu yang bayang. Acha. Teme tai, hatha she Assam me, hatüo ke ngoh jong pei bu. Nak jang wangpeng, kho kho, ngoi kai diki. 100 above. Acha, acha. Hatüo ke, Assam me teman ngoh bua. Teman-o, tenyu, Assam me pu pai bu ja. Pu yang, hatüo ke, hüyang boi teman a Konyak ngao wa, yepi. Acha, acha. Yepi la ko hatüo ke Wanjing, Wakjing ngao, ke ngao ngoh nike. Teman pu meinok me, teman chingseong me, hatüo me, Ao, Konyak, Phom, hatüo ke, mabu, jat kata, Naga, ngoh nang bu. Ngoh ya boi, nye ne Wanching, Wakching, population shiong nung ngoh nang bu, hatüo ma. Hatüo ke ngoh jong pei bu tenyih ngoh ye. Teman Christian wanglam ya bua. Wang a teman lima puni ngoh bu. Ngoh phei me. Sa a ba. 1961 me. Hatha she ibu. Degree Pukhuri. Teme Christian chong wang yang ai. Teme ba jai Susan balan, iman evangelist lan peiye, yang eh, wang tao Baptist lan, iman peiye, kunyau bu kaiye, teman 61 me, hatüo tholom ya yang eh, Christian ne meng yang eh. 61 me tao pu ya, Christian wang bo ja me tao pu ya. Acha, hatüo ching ma. Hatüo ching me ji, aphang pam. Aphang pam. Teme pu yang eh, tenyih, tao, wangpeng 63, 4 ne meng nike. Hatüo ke, mei mei ye, teman Naga khai. Assamese ngao manang, Assam kotha bi bisi bhalke jane ami khan. Aru Konyak kotha bi jane. Eneke mix up kori kena, amar bosti te bisi bhal para. Etiya 75 houses ase. Acha. Thank you. Thank you so much, Opa. Ami kobole mon howa to, etiya etu jaga to hole Monaiting. Aru yate etiya thaka tai laga naam tu hoile Longang. Aru ami khan Wanching manu, ami bi Wanching. Aru tai laga ma tu Lemya. Enika asile. Wanching hi asile. Aru Lemya koile tu ami khan eke khandan. Aru ami laga bacha laga naam bi Lemya. Ami tu Angwan. Enika asile. Aru tai bi enika Wakching manu ekjon hi ase tai bi. Etu karne ami khan jani kena thakibo karne etu tai, mana manye. Manye. I mana manye si manang, hayang i ya ching, tingba Wakching, sa ke ngonang. Enika hoi kena ami khan yate aha to le, ami Konyak manu, Naga manu Assam te poila para hi ahi kena thaka. Aru poila tu tai khan bosti tu le Hatha koi kena thakisile. Aru Assam laga naam tu Hatha te ki naam asile? Likhiri Pukuri. Likhiri Pukuri. Naga Gaon se enika thakisile. Kintu ami khan Konyak manu khan para to Hatha, Hatha hi mati thakise. Etu nisina thakise. Aru tate thaka time te 1961 te Christian loise tai khan. Aru aji ami khan jama kora to tai khan 19 79 te. 79 te revival loise. Aru etu laga foundation day koi kena aru aji bi ami khan to etu revival program te jama hoa ase. Enika hoi kena hi ami khan yate jama hobo parise. Mane aru etu tai khan laga bosti kinika ase aru tai khan kun ase etu olop short form te koi ase. Tai bi etu hi koisile, kuniba tu Konyak kotha te koa time te nabuji kena bi thakibo pare, koi kena Konyak kotha te koa tu ami Nagamese te etu koi dise. Aru ami khan enika log pa tu le bhal homoi paise, aru ami khan enika log pabole time pa karne Isor ke bi thanks di ase. Eneka etu janai di ase. Hoi. Ede. Thank you so much, Opa. Aru apni khan ke bi janai di ase. Mohan yate moi bi pongchibo para tu. Itu tu Lapa Lampong, Opa Reverend tu. Lapa Lampong la pastor ase. Tai itia koa nisna, tai khan la foundation day itu bosti laga. Itu ke speaker karne mati kena itu revival lo karne aha de. Itu rasta de. Mohan tahan team logor de moi bi collaborate kurle chance ekta pa aru ki lo pong jai itu bi add up kuri di ase. Anyway, itia baba bi itu kitab bi thuri na ase. Jubilee la kitab na. Tate history khan to ini thakibo. Tate short pra itu bosti to kinia kurna shuru hoise yate. Na. Ki hobra kinia yate jaise. Itu la short Opa nang chama. Ngau gama mailak. Minyong phanang, Nagaland Media, te yang tena pun nambai, kawang ate manangi tamegi, minyong phawe. Teman Assam kadok te pu palan pai bua, minyong ni Gadadhar, Wakching kiang de apa loi ong, te manyu shong wan de, Walong angya bai ching nyui. Wan de iman nau ya nyu bai ta. Wan de ngok lak pu se tau ki teman tau ki history yang orang te nyingui se. Te bai chongwang te nyi. Hatham bu chongwang te nyi teman Monaiting Naga Gaon. Se menyang te ma te nyi teman nyu shong onang. Teman pu pai bu nyu jinga Ligi Pukuri Naga Gaon. Te teman Konyak ma Hatha ching se tau ki menyang onang. Te ma teman pu pai ong bua. Pu palan ong nyu shau bua 1986 ma jing aka nyu bu tini 2023 year ngoi sa teman teman sep chung onang tau ki teman nyu shau bu chongwang bua tau ki onang pu palan ai tau ki chongwang ang bu tini ngoi tau ki teman ma ni tamba yang onang ki tau ki tau Gadadhar hai Walong i ma chu yang ai tini teman Assam ma Naga history sa tau ki teman leng yang onang tau ki leng ne tam bu jin ka ong du menyong phanang tau ki tini teman tau nyu shau tau hatha mu ong bua 1993 ma tau hada katok dok monang tau sama tepa tepi lana tanang monang nyujeng tau ong bupa 1993 ma ong monang 1993 ma ong yang ai 1998 ma tikun tu ya ya, tingi ngoi se, 2023 ngoi se tikun lengot tikun lengonang tau khe kaong na munyong phanang ano hangsin ni kaong a yan mai anglak tau ki lengnak jingne tu tenang. Te khama teman nyu shek bua tau ki ngorang sa ching seu ma tau ki kabang de moi man bu kai ma bu hayem lan 19 ngoi government service ma ke bung anang tau ki chongwang dai nigi anu hangsin hipak ngolak tau hipak kemuru tau ki media ro munyong phanang neman ro tau ki teman jingne yup to andan kai anu kabang ajam hipak mai pha kamano isa haulak jingne yan mai ju tau halam ngau dam nigi. Tai para kowa tu tai manye aro asol bosti tu Wakching manu thakisile. Itia tai kowa tu itu ase. Yate tai khan Naga manu khan Wakching Wanching manu khan yate kinika ahi kena buhise koile tu tai kowa tu Kothartor Hinghor koi kena Assam laga raja ekta thakise. Tai tu Assam situation bia thaka time te Phuthil te Naga jaga te ahi kena Wakching te thakise. Aru enika thaki kena tai Konyak maiki Walong tu loi kena tai maiki nimite loi kena jaise. Itu maiki logote ja Naga manu khan ephale hi buhi kena jaise koi kena tai laga forefather khan para kowa history tu enika ase koise. Itu karne tai khan tu yate enika aha tu Naga manu tu kinika Assam majote thakise na bhabna nokuribo karne tai kowa tu itu ase. Itu karne tai khan tu enika yate thakise. Aro enika thaka tu hoile itia tu tai khan bi malik nisina hi hoi jai kena Assam logot hi enika buhi kena jai jaise. Manu tu asol tu ama Naga manu, Konyak manu hoile bi Assam te buhi kena bishi sal jaise. Aro tai khan kowa tu 1961 te Christianity bi tai khan loise. Aro tat para shuru hoi kena cha tu aro 1971 te na yate aha tu na 73 te aro itu bosti te itu nichi te thaka tai khan hatha te thaka tu itia Monaiting koi kena jaga te aha tu enika ahise koise. Aro tai khan family kiman jon ase koise ne? 72. 72 family manu na. Eneka ase. House manu, houses na, 72 houses ase yate. Aro tai laga bacha khan itia Assam te service pai kena bishi ase, aro etu khan majo te sukri ekta toh ukil ekta bi ase. Eneka family dangor ekta, aro Assam te ami khan Konyak khan pra ukil tak bi pai kena, aro service kisim pai kena tai khan eneka boha, aro tai yate ami khan log pa karne khushi pa, etu tai koa, etu hi janai di ase. So guys, apni khan sob manu bhal pa huni na thakibo koina huni ase. Monaiting la brief out kuri di ase. Etu moi ekta point hi apni khan te koi dibole mon ase. Moi khan la forefathers khan la history ekta thakise ki bosti pra eneka alag hoi jai kena tai khan koi dise etu jaga te, etu la reason te eneka ja toh yate buhi ja, ba long ang ya drop kuri ja, yate hi buhi ja laga kotha nisna tai khan koi ase. So etia toh etu khun mangso tai khan la kotha huna hisab te, tai khan la history huna hisab te, pura puri Konyak manu khan aro Naga manu ase tai khan na. To bishi sal moi khan la baba khan la time te ekta ekta napi sari kena eneka jai di ase. Etia toh intellectual khan yate bi, mane educated manu khan, moi khan la side te bi, main jaga te bi eneka hoi jai ase. Ekta ekta logor te connect kuri kena history toh, bhal wala history moi khan dig out kuri kena collaborate kurina bhal din te pohonchai dibole toh moi khan sob manu try kuro koina aji yate media pohoncha nam te tai khan la history, at the same time, ketia Assam bitor te jai kena boha time te nijor kotha koina pa time te ma baba ekta nisna feel kura, aro tai khan la history huna time te bishi mon di choa la time bi jai dise de koina viewers khan opor te etu janai di ase. Thank you so much, Uba khan. Numan bai hao yang yong mong mai nang. Numan lili atau ngau chai wan ba yong ya yang o de nang ge. Yang achi la la ne atau ngi yang. Numan lili sa ba pai khan pai. Tuman no chai chai yam lak ching na, history yam lak ching na. Hado ki ngo. Hado ki pai ngo. Hado ngo lak se media me tai ga ma ki ngo lak se to man mong ham tu na. Chai chai ching na yop ai ta na. Ai, ai. Etia program process kuri jabo, etu program bi apni khan opor te one after another pohonchai dibo. Obia. Revival ya wanda noma na kata au sing ngo usi. Revival ya wanda kata au sing ngo usi ta. Revival ya. Sing masuk di. Pecah. Tuman ba chong wang bu ja. Nei, to no. Monaiting ching ak na ong wan da nang a hang ka hang ka ling a ni nok nok ching a yen tan bu yen a hang ka hang ka i bu ching na tan ei. Monaiting ching ak bua. Eh, tuman chi tan a chong wang bu bo. Kelem cha ma chong wang bu cha. Eh, tuman chi tan chong wang bua. Ko mo bua. Eh, lai lai lai. Ming wang kai ma, ming wang kai ma ngoi. Lok pha phan ja chu ngoi boi. Tup ya ha, ha tup ya ha. Baptist, Baptist. Tup ya yang ha nge. Te i mana ha ong ngai ha nau i sing ja. Eng. Teu ngon ki ha. Eng. Teu ngon ki. Ni bai pen chong wang bu teu ngon ki. Ki chan chong wang bu teu ngon ki. Ma teu ni nok nok ching hei ha no i sai nok nok ching a nang a tan bu hei a i pu i pa lan tan bu si. A te pa ti i tan bu ja. Te nyu a ha tha ching lang pa ma. Ha tha ching lang pa ma. Ha lo Lungwang ngo u nok. Eng. Lungwang nok ching. Lungwang a ta ha ja. Eng. Lungwang nok ching hei a lo a. Cha le ngo cha. Eng. Cha le. Ti nok teu na ya nu pa. Ti mu tan bu ja. He Lungwang thang na ha na ma ke ke ngo de. Nau i na ha na na ngo bu ja. Eh. Eh. Ting ang ka tan bu miang a wo ye teu ye ma na. Ma aham lan ne atau ka to ka numan ne au sin ok tan ya se i bu he ya i ma ne e chang a pha bu si. Teu a. Nau yang i jai. Teu no. Oh. Nok ching a aham lan ne tam ma pha bu si he ya numan ne yu yu ok ok bu ki pit e tan bu si. Cho ga le pha bu. Cho ga le. Yo yo au sin ok bu teu tan ya e biang. Yo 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 au sin ok bu ya biang. Ne. Teu ka tha wan bai bai da ma ya biang. Ne. Ti lo ka ka da wa ne ye mai. Ke lung ang na ha ma. E pa tak te. A le pi to tak tak yang ha. Ke wa no u pa son ko ne ti bu got te tai. U pa son ko yang ha. Lo ni wa ko to ti tan bu ka so ko cha to no hoi. Pa ha, wong nang hui pa ko ya ja. Hei, sang ha pong hei. Bai ye sa thong hui ngong ke. Nang a tan ba pi ka hang sen nan jing tan hei. Ka to ka. Pi tha sa to lan yang ho. Teu pang ka ya. Pi ka pli. Lung ang ho, nyu jing hei to lan. Pi ka lem pa liang hui lak ji ya. Pu la cha, pu la cha pai nyei lang ma. Pu la cha pai nyei lang. Nau ya lan tan pu, pu la cha pai nyei. Teu ka dong i the a. Teu jing ngem lam lu ma wa. Jing ngem lam lu ma wa teu hu la cho ngoi a. Ma nang a, awang pa bapti balan ma um ya ei. Yang ma bapti balan pe um ya ei nang a. Awang le bapti balan ma. Teu la na. Awang le tupia ban dong um ya ei. Awang le tupia bu pe nang a um ya ei cha. Awang le tupia teu ya yang ho. O, ha ke ya. Awang le ki tan le teu yang yang. Ka ta hang sin meng ei. Lok ta pli hia he meng cha. Ki tan ne meng hua. Meng hua. Teu wo ma wo. Nau lan hua. E man meng he leng he. Lok ne pei i teu. Hang ne pei wo nang yu nang pha lo ya la teu. Teu yu teu pai tai te ke tai ke. Ke e no khung hei phiang. E man na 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 ma. Teu yu teu pai tai te ke tai ke. Teu ma tu tai wang hu ya. Hap ta cha ban da i ma na sau do te de bu. Tü phei ma tü wo i miang. Eng. Ma i pa nang ia cham cha bapti bu ya. Eng. Cham cham cha. Cham cham cha. Okay. Sa a ta ngui nang chin lo ngo bu ka wang da he me nyong pha lak ya. Okay. Kho cha wang pheng a. Eng. Tep li cha wang pheng ma tai bu. Ami khan sob jani bole, tai to Monaiting bosti first time de government para itu mati di kina, itu mati chuji bole jai to, tai mota to bimar hoi kina thakise. Inika thaka time de tai laga bacha chokra ekta thaka to huru bacha thakise. Aro yate thaka itia tai laga bacha dangor wala ase. Tai duijun hi chuji chuji kina, mota khan logote chuji kina. 1 bigha, 2 bigha, 3 bigha enika kuri kina tai khan olop solop hoile bi 4 bigha nisina tu tai khan enika lobo parise. Aro tai laga naam tu Lemya ase. Aro tai tu yate 105 years pungjise. Aro baptize kura first te tai baptize kura khan ase, itu Monaiting bosti te thaka. Aro tai ki koise itu tu Nagamese te kowa karne kobole napara karne Konyak kotha te koise. Itu karne itya olop short te Nagamese te itu koi di ase. Doctor Philip ke san ne yang wang bo. Hu yem lan, hu yem ma yun lan hei si ngo u chaba. A chong wang bo lan hei yen nang cha cha. Sawa. U dai wo jang ne ba. Jubilee kha na. Ke yi yep ke do a. Yep ya. So guys, itu tu api ekta ase, mohan api koi, iyo Konyak ngao mai ngao nang bu, atau ka da lang lan ye. Ching mana. Nang ngao ta e. Monaiting, moi apni khan de koi thaka nisina, Monaiting tu Konyak village ekta ase, ekdam forefathers khan la time de hi, bosti wa alag hoi jana ta khan yate phili Assam major de buhi ja. Aji pongju bar se, sabi gift khan bi eman pai ase. So api ke log paise, besi khushi paise, Christianity lua tu tai first ase koise na, Christianity. Iman Christianity ya bu som na iyo awang ba jang onang se chaige. Adau ching ma ayang ai. Tai bi 115 plus years hui jaise, tai la age de bi ekjon ase koi, hoile bi Christianity ko to opi ase koi ase. Tawa tinglem se me nang ame na no. Hello. Sangyu ka tai ja. Sangyu. Hello. Na to video link yang ai kem nang bu. Yang ai. So guys, as a family members, I just want to donate some amount of money which I got through YouTube. So it's a kind of sharing with grandma. Monaiting buri manu ekta de di ase, to sob manu ke dibole na pare. Monaiting manu khan sob ke log pa nisina hi lagi ase. So chutu ekta hoile bi grandma ke moi di ase. Nang ya ya yo do wa. Moi man video link bu me tau ko ja to mana. Moi man pha sio. Siong, moi man pha sio. Ai, ai. Hau yang mong mai bai. Nang bai hau yang a tumana yi dai bai sa ba. Ye bu hai. Sa ba yi dai lak tumana. Mai ngo kai ayang ado yong necklace mai nang buyo. Ito si guys, itu tuh han sob tuh Konyak laga mohan la asil na. So tahan bi still value gure man Assam de buhile bi. Ekdom Konyak laga tuh tahan na pahuri kena kotha bi na pahuri. Ito kotha khan, ito history khan bi sob tai bai koi ase, apni khan bi enjoy gurishe na hope guri ase. So bye guys.